E dina ni yaga vakalevu na vuli vinaka me iyaragi ka ivakadei ni bula torocake ena gauna bolebole eda sa curuma tiko oqo nikua. Ia, era kaya ni yaga na vuku ena lewa, kei na kila ka ena yalomatua. Au na talanoataka na nodrau sasaga kaukauwa ena dela ni ligalala e rua na turaga italatala kei na vuli vakavo. Dua na gauna, erau a veiliutaki ena loma ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma e rua na turaga. Na italatala Tomasi Kanailagi na peresitedi, e rawata na nona masters mai na Yale University mai Mereke, ni a yacova ga na kalasi va. Kei na italatala Laisiasa Ratabacaca, e a rawata tale ga na nona masters, dina ga ni a yacova wale ga na kalasi walu. Veivakurabuitaki se vakaivei? Erau kilai na turaga italatala e rua oqo ena nodrau veiqaravi ena lotu kei na vanua. Ka rau veilesiyaki voli kina ena veiyasai Viti ni bera na nodrau qai laki lesi ki na ulu ni veiliutaki ni matalotu vaKarisito levu duadua na kena iwiliwili, na Lotu Wesele. Kaya o Kanailagi, erau a donuya yani e dua na gauna dredre ni veiqaravi. A vesu na nodrau motoka ni sa sega ni saumi rawa. Sega tale tu ga na ilavo ni lotu ena valenivolavola liu e Suva. Kaya tale ga o Kanailagi, sa laki cakacaka yani qai dau vakasaqara wale ga e so na vanua me gade tu kina ena veiyakavi me cegu tu mada ga kina na nona vakasama. Dua na siga, erau sa veitalanoa toka na turaga e rua oqo, dua e kalasi va ka dua e kalasi walu. Rau sa vakasaqara e dua na ivurevure tudei ni lavo me vukea na Lotu Wesele. Rau sa qai nanuma me sa tara e dua na vale me qai rede kina na matanitu me 20 na yabaki. Rau sa vakasamataka ni ra sa tara vale na veiyasana e Viti me vakailavotaka na nona dui sasaga ki na bula torocake. A rogo tiko na veivale lelevu ni yasana o Ba mai Lautoka kei Nadi, na yasana o Namosi, Kadavu kei Rewa e Suva, na yasana o Tailevu mai Nausori. Ka rau nanuma ni rawa tale ga ni vakayacora vakakina na lotu. Erau tadra beka se rau sa vanavana sara beka ga na vula? Ena rawa vakacava ni sega tu na ilavo? Oti e vica na siga, rau se baci veivosaki tale. Rau nanuma me rau sa cabe vua na vunivola ni cakacaka vakamatanitu. Rau laki vakavu veitalanoa tu mada ga me baleta na nodrau sasaga. Sa tiko rawa e Suva e dua na tiki ni qele ni lotu. Ia, sega ga na ilavo me tara kina na vale. E a salavata kei rau o Livai Tuisaravere, e dua na vakailesilesi ena nodrau valenivolavola. Eratou yaco yani, sa wawa toka mai na vunivola tudei o Anare Jale, e dua na turaga ni Nukuni mai Ono-i-Lau. O talatala Tomasi Kanailagi e vakawati ki Ono mai Kadavu. Ia, o Ratabacaca e vakawati ki Ono mai Lau. Sa toka oya e dua na isema vakavanua me vakacagau rawa kina na nodratou veitalanoa. Taro sara o Kanailagi, e vakaivei, e rawa ni tara i Suva e dua na vale me nei Viti me vakataki ira na veiyasana era tu oqo, me qai redetaka na matanitu me 20 na yabaki? Au kaya me vale nei Viti baleta me nona na Lotu Wesele. Ke sa nona na Lotu Wesele, sa na nei Viti. Saumi mai na nona taro ka vaka, e tadua meca e dredre. Kaya tale na italatala, vosa vinaka mai vei keirau. Keirau sega wale ga ni turaga mai na neirau vanua. Keirau kena tui tale ga. O yau na Tui Ono mai Kadavu, o Vunivola Levu na Tui mai Ono-i-Lau. Eratou mai veidredrevaki yani. Sa caka tiko oqo na vakamalumu wakanikau. Sauma tale mai o Vunivola Tudei ka kaya, au sa kaya oti e tadua meca e dredre. Sega ni bera, a tukuni sara yani vei Livai me tubera mai e dua na kamunaga eratou a sa vakarautaka tiko yani. Taro mai o Vunivola Tudei, wa, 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 kamunaga ni cava oqo? Sauma yani o Kanailagi, oqo na idola ni gusumu. Sa mani vakadonui na gagadre ni lotu. Rau a cabe yani kina na peresitedi kei na Vunivola Levu ni Lotu Wesele. Oti na veitalanoa oya, sa qai kaya na Vunivola Tudei ni vinakati me na vakadonuya na Prime Minister. Rau sa mani lako tale na turaga, vola e dua na ivola me laki soli vua na iliuliu ni matanitu. Oti tale e vica na siga, sa yaco mai na veivakadonui. Sa duatani na nodrau marau. Sa qai vo na kena ilavo. Sa vakadonuya na matanitu me na tawana na vale ka sauma na kena rede ena loma ni 20 na yabaki. Rau veivosaki tale na turaga se na kune mai vei na ilavo. E vinakata na baqe me dua na ivakadei me va na milioni me tara kina na vale. E rau sa qai kerekere ki na lotu cokovata mai Ositerelia, na Uniting Church, me vakadeitaka e va na milioni ka gadrevi tiko oqo mai na baqe. Eratou a talai mai kina e tolu na daunivakasala se consultants kei na lewe rua na daunifika se na accountants, me ratou mai veivosaki kina e Suva. Oti e vica na macawa, sa vakalesui mai na macala ni kerekere ni sa vakadonui mai Ositerelia na veivuke me sa tara kina na vale. Na vale oqo e a qai vakatokayaca vei Misi Oniti, na italatala ka tekivu vakadewataka na iVola Tabu mai Viwa ena yabaki 1848. Sa saumi oti na vale. Ni kila na cava, sega sara ga ni bau dua bulu na sede loaloa e a vakayagataka kina na lotu Wesele e Viti. E dina ni rau sa yali ruarua na turaga e rau a sasagataka na kena tara. O na italatala Tomasi Kanailagi na peresitedi, kei na italatala Laisiasa Ratabacaca na Vunivola Levu ka qai peresitedi tale ga e muri. Eda kila ni vakarau tudei ni lotu, me vakararavi tu ga ena nodra soli ka na ivavakoso me qaravi kina e vuqa na cakacaka lelevu vakaoqo. Ia na John Hunt House era sega ni cau kina na lewe ni lotu. E rawa na sasaga vakaitamera oya ena nodrau veiliutaki e rua na italatala, e dua e kalasi va ka dua e kalasi walu. Sa duri tu e daidai na vua ni nodrau sasaga me ivakadinadina ni rawa na toso ki liu ena yalomatua, ke mani lala toka mada ga na kato ni kamunaga. Ena rawa ga. Ena itekivu ni yabaki oqo e a vakasuburi oti kina na duru ni vale tabatini, ka tokatikiva sara ga na John Hunt House ena bati ni gaunisala na Stewart Street, ena vanua ka dau toka kina e liu na Nakaora House. Na vale vou sa tara tiko oqo ena kena isau e 40 na milioni. Ia na veitalanoa ni kena tawani kei na kena saumi lesu e tautauvata ga, tautauvata vinaka sara ga kei na kena e rau a vakayacora na qase levu Kanailagi kei na Vunivola Levu Ratabacaca. Na kena Na kena duidui ga, ni o koya e qai tara tiko ko sa saumi oti taucoko tale tu na kena veivale ni volavola, e se qai tara tiko mada ga na vale. Ia eda sa vakadonuya e dua na gauna vou, ka ra sa qarava na veivakatorocaketaki ena loma ni lotu o ira na kena ivavakoso era kena dau ena cakacaka vakailavo. Au kila ni a liutaka tiko na matabose oqo ena dua na gauna na Prime Minister vakacegu sa yali, o Laisenia Qarase. Era sa cicivaka tiko edaidai eso tale na kena dau me ra qarava ga na italatala na nodra itavi ena bula vakayalo, me vaka era lumuti kina, ka ra solia na itavi vakaoqo vei ira tale eso na lewe ni lotu era buta vinaka tu ena kena cakacaka. Au dau marau niu rogoca na italanoa kei Moaina Se, na koronivuli ni vuli teitei mai Navuso. Sa liutaka tiko ena gauna oqo o Uraia Waibuta, e dua na turaga e kilai vakamatanitu ena tabana ni teitei, ka sa veisau sara vakalevu na ituvaki ni koro oqo kei na ivakarau ni kena cicivaki, mai na veilecayaki ki na matata kei na vuli torocake me ra rawa koroi na noda gone baleta ni ra sa tiko na kena dau. Sa tiko tale ga na iyaya ni vuli kei na cakacaka. Ia oya na lotu. Eda rogoca na toso ena noda koro na tikina kei na yasana, na solesolevaki kei na yavalati ni yaubula, na qele kei na iqoliqoli. Au talanoataki rau e rua na turaga, sega ni baleta na vuli vinaka, na vuku se na ilavo. Au na qai talanoataka tale ga na bula ni sasaga nei Naitalatala Qase vakacegu, Josateki Koroi, na vuaviri ni lotu Wesele, kei na nona a lesu ki na qele me bula kina. Keirau a veitalanoa ena nona itikotiko mai Mavana e Vanua Balavu ena Tiseba ni yabaki 2003. Oqori na toso ni gauna. Eda na qai rogoca tale na kena itukutuku ena gauna ka tarava. Namaka, waraka. Ni sa moce.